আমার প্রশ্ন, পাথারকান্দির মাঝে কংগ্রেস না বিজেপি? নো ডাউট, এবারে কংগ্রেস। নমস্কার গিরিগিথানি। আজি আমার আইবিএমে আছে পাথারকান্দির জননেতা, পাথারকান্দির নিষ্ঠাবান কংগ্রেস কর্মী আমার পিলু সিংহ দাদাগিরক, তারে হাবিয়ে প্রতাপ দা বুলে হাবিয়ে চিনি। গিরিগিথানি, আমি তারাংত ডাইরেক্টলি আমি কত হারপিতাং আমি পাথারকান্দির ব্যাপারে। পয়লা আমি হারপানি মনেয়ার পাথারকান্দির মাঝে বিজেপি না কংগ্রেস? পইলাই নমস্কার, আইবিএমর দর্শক, হাবি শ্রোতাবৃন্দ হাবিরে, পাথারকান্দিবাসী হাবিরে, হমাগত করো বিজেপি, তাই হবাই আতে না। আইবিএমরে আমি অশেষ ধন্যবাদ জানাই। আজ রাজনৈতিক যে পরিবেশ সৃষ্টি হয়েছে গেলগা, যে যুদ্ধহান গেলগা উহানর সম্বন্ধে আমি আলাপ আলোচনা করা আসুক, তোমার কথা ধন্যবাদ জানাই। আমার প্রশ্ন, পাথারকান্দির মাঝে কংগ্রেস না বিজেপি? নো ডাউট, এবারে কংগ্রেস। কারণ হইলতাই গত 10 বছরে পাথারকান্দির মানু জাতি ধর্ম নির্বিশেষে এপেই বিজেপি বা কংগ্রেস প্যাটার্ন না। এবারে 26র যে ইলেকশন গেলগা, এহান হইলতাই বহিরাগত হটাও বুলে যেহান আরম্ভণি আমি করে দিল। ভোকাল ফর লোকাল, কারণ বহিরাগত নালাগে। এবং আমার আগো 1,80,000 ভোটারর মাঝে আমার আগতে কমসে কম প্রতিনিধি করুকা পাথারকান্দির মানু, হাবি জাতি জনগোষ্ঠী যাতে আর করলে না করে। উহানর প্রতিফলন আমি মানে দেহা দিল এবং মানুয়ে মন খুলিয়া ভোট দিলা এবং ইতিহাসে পইলা হাবিত্ত হায়েস্ট কাস্টিং অসে তাই তোমার 84 পার্সেন্ট। মানু কুম্বাকার তার কাস্টিং নিয়ে আছে, বাকা পরিবর্তন যা মানে মনে তারা হাব্বি থাকর বুড়াবুড়ি ইমা ইন্দল বাপা বেবুনি কারাপি পুরিজেলে নুয়া নিউ জেন জি জেনারেশন উতা হাব্বি আয়া এমাটিক হবা ভোট দিলা এবং যে মাঝে কোনো ঝামেলা সৃষ্টি নাছিল। আহান দুহান যা হইল তা আমার কংগ্রেসর পক্ষত্ত না করে, কারণ বিজেপির কতগো মানে কিতা পালি নেতা যেতা আসিলা, উতাই চেষ্টা করিলা মানে ইলেকশন আর হলো আমি, কিন্তু আমার কংগ্রেস ক্যাডার আমি সচেতন আছিলাং, যার দরুন কোনো শক্তি ঘটনা আকহান দুহান বাদে বাকি আস্তা পাথারকান্দি সমষ্টির যত সেন্টার আছে হপে লমে গেলগা। ফাইনালি আমি জিংতাং আটাত্তর, পাঁচত্ত 8,000 ভোট। কার্তিক সেনা সিংহ কুম্ভত আছে। এরকম যেহেতু অন্যায়ভাবে গিরকরে যে কেস দেনা অসে, কেস হইলতাই তানুর বুঝে, এবং আমি কিছু দিছি। এজেন্ট তা বইতে গেলা, গণতান্ত্রিক দেশহানর মাঝে ইলেকশন অরূপে এজেন্ট নির্মাণ কর্তব্য হয়, ইলেকশন রুলস অ্যান্ড রেগুলেশন মতে। উহান মানিয়া আমি আস্তা পাথারকান্দির প্রত্যেক সেন্টারে আমি এজেন্ট দিলাং। ও সেন্টারগুলোর মাঝে যেগুলো আমার যে সেন্টার, উগত আমি নিয়ম মতে দিয়া দিলাং, কিন্তু নাসে কোনোদিন নাসে ঘটনা পাথারকান্দির মাঝে। ত্রিপুরা সমিক লাস্টে দিয়ে, ওয়েস্ট বেঙ্গল লাস্টে দিয়ে মানে কোনো এজেন্ট বই না তারা। যার পরিণাম ঠেলা ধাক্কা তো কাতে কি হইতে পিছিয়ে তাইয়া বাড়িয়া মানে আমার বাবু শুধু তিন নম্বর দুগো আর এক মানু তিন মানু জখম করিয়া তারা নিয়ে আর ডাউন সরাসরি নিলাঙ্গা। নিয়ম মতে তো পড়লে ইলেকশনে নিয়ম বন্ধ অনা লাগেছিল। কারণ নিয়ম জানো ওই বন্ধ হয়ে রিপুলিং অনা লাগেছিল। উহানউ অন্যায়ভাবে তানু বললে করে আনি লাগা, মিস সার্কেল অটো, ডিসি অটো, না বা কোনো ঝামেলা নেই করলাম। ঝামেলা তেমনি আমার তো অবজেকশন আছে নাই। অ্যাকর্ডিংলি আমি রিটেনও দিলাং। উগি হসপিটাল থাই গেলা, আর সিরিয়াস ইয়া। উগি যে তারা কালপ্রিট গা আছিলা, যেতায় করলে, উতারে না ধরিয়া কার্তিক সেনা সিনহা সাহেব বহিঃপ্রকাশহান করতে নাই। ইয়াতে নামা, ইয়াতে প্রেম দেনা করতে নাই কিয়া। তোকা তো কিহান আছিল? ও তোকা তো কিহান আছিল? বা তার কোনো সমর্থক হয়তো যদি কোনো গণ্ডগোল করে, তারা কার্তিক দায়ী, কার্তিক সেনা সিনহা দায়ী না, আমার ক্যান্ডিডেট দায়ী না। ও গিরকরে অন্যায়ভাবে সংবিধান হত্যা করিয়া, পাথারকান্দির বহিরাগত এমএলএ যে কেস দিল, উহানর কা বুলে পাথারকান্দির মানু আজি হাব্বি তারে ধিক্কার জানেইতারা, এবং আমি আশা করিয়ার, বহুত চালাক কার্তিক সেনা গিরক বেইল পেয়া নিজে সশরীরে কাউন্টিঙর দিনা থাইতে পারে, আমি আশা করি। আচ্ছা, হুদ্দা অন্যায়হান কার্তিকর লগে অসে তা না, পিলু সিংহ গিরকর লগে অসে। কেবল পাথারকান্দিত বাগেছে পরিবেশ আহান অসে। দীর্ঘদিন ধরিয়া পিলু সিংহ গিরকে পাথারকান্দির মাঝে কংগ্রেসি করিয়া, পাথারকান্দির মাঝে কংগ্রেসর খুঁটি বুলে পিলু সিংহ বুলে হাবিয়ে চিনি। এবার মাঝে গেলগাবারেও দেখলাং, শচীন সাহু গিরক আহিল, তা পেইল, তা কংগ্রেসর নিয়া বাবা ফাদার ইউ মানু বুলে তা হাবিরে কনভিন্স করে টিকিটহান পেইল। টিকিটহান পেয়া ইলেকশন খেলা হারানির পরে মানু নাও দেখলাং। এমারিও সেম মানে পরিবেশ আহান যে পিলু সিংহ এত নিষ্ঠাবান কংগ্রেস কর্মী, আতানা সত্তর কার্তিক সেনা গিরকে ইলেকশন পেইল। আর গিরকে যেহেতু মাতো কার্তিকর লগে অন্যায় অসে, উল্টা কার্তিকর লগে অন্যায় অসে না, পিলু সিংহর লগে অন্যায় অসে। মোর লগে অন্যায়, তুমি যে ক্যান্ডিডেট মোর লগে স্থান আছে না, বা আমার রাজনীতি করলে আমার সংগঠনর ভিতরে খানি মনোমালিন্য থাক, কিন্তু মোর তরফে তো কোনো মনোমালিন্য নেই আছিল। কারণ মোর উদ্দেশ্য, আমি গত 10-15 বছর যে সমষ্টির মাঝে কংগ্রেস ক্লায়েন্টও পেলাম, মানে কেস হইতই, কামাট হইতই, ঝামেলা হইতই, পয়সা না বিতানে কোনোদিন না তাই আমি। কিন্তু উতার উর্ধে আইয়া নিজর কামকাজর প্রচুর ক্ষতি করিয়া, বিল সিল আটকিয়া থোয়াছে হাবি, এবং নিজরও মানে বহুত জাগাত মানে অপমান সহ্য করা লাগেছে। উতার হাদিগর মাঝে বিভিন্ন পাতা এতে নুয়া সমষ্টি অইলহান তে, নুয়া সমষ্টির মাঝে গিয়া গিয়া হিন্দু 90 পার্সেন্ট মেজরিটি, এতা জিপিত তার নুয়া মানতা। তার মাঝে খরচাপাতি করিয়া, কষ্ট করিয়া, সংগঠন করিয়া, সংগঠন চাঙ্গা করিয়া, 24 বছরর মাঝে মোটামুটি মৃত ছিল। তো মোর লগে আইয়া গত 15 বছরে কিন্তু যেতা কার্তিক সেনা গিরকর লগে যেতা তারে মানে ইলেকশনে হেল্প করতে আনলাম, তা কিন্তু গত 15 বছর মোর কিন্তু আহিলা। এবার কংগ্রেস করতে থাকবে। এতা হঠাৎ করে তানু কংগ্রেস অইলা, তানু কংগ্রেস। হোয়ারেজ তার না ফিল্ড সম্বন্ধে জ্ঞান আছে, না সমষ্টি, জিপি সম্বন্ধে তার তা কোন জিপি কোন পেয়ার ভাবনা পাসি। ওতাই এমন কংগ্রেস অইলা আর আমি হার না পাসু আর। এই দুঃখ আমার মাঝে, তা খানি সাপোর্ট করলো বা তা আমার হাত মহে মাতে পারে উলিয়া, উহান তার মনোমালিন্য। বাকি মি সংগঠনর সহায় যাতে, মোর তো কোনো মনোমালিন্য নেই। মোরতা উদ্দেশ্য আকখান, জিঙুয়ানি লাগে, লগে আমি আসামে সরকার লাগে গৌরব গগৈর নেতৃত্বে, লগে মি মোর যেহান সাংগঠনিক সহায় যাতে যেহান লাগে, মি জাগাই জাগাই ক্যাম্পেইন করলু নিজর খরচা করিয়া। তার লগে হয়তো মোরতা খানি মনোমালিন্য কনফ্লিক্ট আস্থা এলো, মোর কর্তব্যহান, মোর সাংগঠনিক কর্তব্যহান কিন্তু করিয়া গেলুগা। বিভিন্ন হিন্দু এরিয়ার মাঝে কাম করলুগা, তা হয়তো হিন্দু এরিয়া খানি কম করলো, তা খানি কমেই করলো। বরং তারা তো জিজ্ঞাসা মিনিয়াম হিন্দু এরিয়া, বিভিন্ন বাঙালি, বিভিন্ন এরিয়া আছে, তার রাধাপিয়ারী জিপি, সলগই জিপি, ফাকুয়া জিপি, কানাইনগর জিপি, বাজারঘাট জিপি, বাঙালি হিন্দু অধ্যুষিত মানে জিপি আর কি। উতার মাঝে কাম করলু, জিপির মাঝে দাদা দুর্বল আছে বললে তার তেল লুগা, আমার মন্দির বেতুবাড়ি, আওলালা, লেংটিপার, উতাত তার দেখিয়া কাম করলু। এরপর সমস্ত বাগানর, 18 বাগানর মানু ডাক দিয়া তার মেসেজ দিলু যে, মানে, এনি হাউ, তোমারতা অধিকার লাগে। আগে যদি বারে বারে জিঙে, তুমি ওরা ভিতরে টিকিট, তুমি বিজেপির টিকিট তোমার তো দাবি করো না, কংগ্রেসেত্ত দাবি করে, কংগ্রেস তুমি জনম 3000 গায়ে মানে আমি পেলাম, আমারে তুমি হেল্প করো, আমারে তুমি হেল্প করো। আই তো এদিনে আমার পাতা দিন মানু হইতে লেগা, তুমি এমারি এবারে হারিয়া, আমার কংগ্রেসর জিমে কাদা তো পেইতারাই, 10 টাকা লাগের বা লহা পারতারাই, যাতে উহান হেল্প করো বলে মিটিংও করিয়া, জাগাই জাগাই তার মধ্যে খরচাপাতি দিয়া গাড়ি পাঠাইলু। উহানর পরিণাম আমি বাগানর ভোট, প্রচুর ভোট পেইলাং, এবং বাগানর সবাই আমার হেল্প করলা। অনেক আমি বাগান দিয়ে উন্নয়ন দিয়ে, মোর পক্ষেত্ত শুধু ধন্যবাদ জানাবো। তেতিয়ারে আর মানে হিন্দিত মাতারা, पिलू सिन्हा से पंगा पड़ेगा बहुत महंगा। যে গেলগা মারি মি দেখলাম, শচীন সাহুয়ে গিরকর গজে নানান তাতা করিয়া গেলগা। মিসা প্রচার মেলা করে গেল, পিলু নিষ্ঠাবান কংগ্রেসী নাগই এহান মাতা, কোয়েশ্চন মার্কগো মাই তুলে গেল। সেম ঔ নেরেটিভ সুমান এমারিও আমি কার্তিক সেনার বারাদে দেখলাম। কার্তিক সেনা যেহেতু তা ভারতীয় জনতা পার্টির পয়লা আছিল, থাংনাত এজিপি করলো, আম আদমি কিতা বহুত পার্টি লম করিয়া গেল, লাস্টে ইয়া তাই কংগ্রেস হমিয়া, তাই নিজরে নিষ্ঠাবান সাবিত করতে বা প্রমাণিত করতে পিলু সিংহর গজে প্রশ্ন তুলল। যেহেতু পিলু সিংহ আগেকার কংগ্রেস, এবারও কংগ্রেস আছে, হয়তো মুঙেদেউ থাইতই কংগ্রেস। আনতে এহাত গতবারে সারে পিলুর গজে প্রশ্ন তুলিয়া শচীন সাহু যেহান নিয়ো কইল, উহানর প্রতিফলনহান তার গজে অয়া গেলগা। এমারিও কার্তিকর লগে সারা বিরুদ্ধে নিয়োগ করো। আমি খানি পারি মাতলু, কুংগো নিষ্ঠাবান কর্মী উহান তে, শচীন সাহু না মি উহান তে, মানে পাবলিক হারপাছি। আর আনি কোনো 2 মাস অইল আছে তা বিজেপি জয়েন করলো। হৌ মি কিন্তু টিকিট না পাসু মানে ওই কিন্তু সংগঠনহান ধরিয়া, খরচা করিয়া, নিজর কাম বন্ধ অয়া, নিজর বিল আটকিয়া মি করিয়া গেলু। কিন্তু পাবলিক হারপিতারা কুংগো নিষ্ঠাবান কর্মী, কুংগো অরিজিনাল বিজেপিগো, কুংগো অরিজিনাল কংগ্রেসগো, মানে পাবলিক হারপিতারা তো। পাতা সমষ্টি আর আমার দীর্ঘদিন কাম করলে আবার হাবি টাচে থাই। অ্যাকচুয়ালি কংগ্রেস কোনো করতারা, কংগ্রেস সব সময় পাতায় মাঝে ভগবান দিয়া আকখান তে মাতে পারুরি। পাতা আমি 24গো জিপি, কারণ তো বুঝানো পর্যন্ত যেহান করে গেছে, প্রত্যেক জিপিত মোরতা পপুলারিটি আছে, প্রত্যেক জিপিত। আকখান তে মাততাই, পাতা আমি কংগ্রেস মানে পিলু করতে। এহান তো মোর এক কবলিয়ান বরদান নাম। কিন্তু এর মধ্যে গিরকে কিহান ফিল করলো, কার প্ররোচনাত উল, পরে বা কিহান ভাবলো মাতে নুয়ারলু, তো তা ভাবতে পারে। মি কিন্তু মোর সাংগঠনিক যে দায়িত্ব আছে, মি করে গেলুগা। তা যদি ভাবে, মানে, মোর প্রতি কোয়েশ্চন মার্ক তুলেছিল, মি কিন্তু না তুলেছি। এতে পয়লাকার দিনেত্ত মি আমার সাথে প্রচার করলু, ডিসি নমিনেশনর দিনেত্ত এনে মাতলু যে আমি এমারিকার ফাইটহান কংগ্রেস বিজেপি নাগই, বহিরাগত বনাম স্থানীয়। লগে গিরক তাই কৃষকর পুতক আগরে আমি, খেতিয়লর পুতক আগরে আমি টিকিট দিলাম, আধারা করে টিকিট দিলাম, যেগুলো আমি 10-20 টাকা করে মার্কেটে এখন টিকিট দিই। এবং কার্তিকর আগেকার রেকর্ড কার্তিকরতা বহুত হবা, এক্স এমএলএ অয়া থাইতে, আগে এমএলএ যেবার আছিল, হাব্বি জাতি জনগোষ্ঠীর লগে মিলে তা চললো। উহান তার গুণহান, মানে এপ্রিসিয়েশন করে তারে ভোট দিয়া, আর তাই আমার হিংসার রাজনীতি বেলিয়া প্রেমর রাজনীতি করি, কার্তিকরে ঔ হিসাবে প্রচার করলু। আমার সমাজে গিয়া মি যে প্রচার করলু আর আরাক স্লোগান আছিল, যদি আমার কাজে, যদি আমার জাত রক্ষার কা, ভাষা রক্ষার কা, জাতি রক্ষার কা, যদি সুদেষ্ণায় রক্ত দিয়ে পারে, আমি কিন্তু ভোটহান দেনা তে পারি করে। এমন স্লোগান আমার সমাজে বিভিন্ন এরিয়া। যে সুদেষ্ণাই যদি আমার জাতিহান রক্ষার কাজে, ভাষা রক্ষার কাজে যদি বলিদান দিয়ে পারে তেই জানতাম, তাহলে আমি কার্তিকরে ভোটহান দিতাম। আচ্ছা, এবে মানে আমি এরকম হইতো। মানে কার্তিক সেনা সিংহ ইলেকশনে উবা অসে বুলে সমাজর হয়তো কিরকম না বাগাছে, হয়তো কিরকম না বাগে। কার্তিক সেনা না বাগাছে, কিরকম না বাগে। তা পাথারকান্দির ক্যান্ডিডেটগো বুলে, পাথারকান্দির মানে উবা অসে, সামাজিক বিষয় না, হয়তো দয়াভিত্তিক বিষয়। এই যে, তে মাঝে আমি সহি সুদেষ্ণা আসিলা, হয়তো চুন্নাই করে পারে, বিরোধ অসে না, উহান তো বিলম্ব রাখতে, বিরোধ হাতে দিয়ে না। নিয়ম কি আমার তা মানে মনে নেই, হ্যাঁ, সুদেষ্ণা আসলে ইয়ার না। আমারতাতে কার্তিক হারক, কিত্তাউ নেই, আর আগে এমএলএ চারি পাঁচ আছে, সাথে দিন নেই নাই। আস্তা আসামগোত 126 আছে, তে আমার উহানে জাগা নেই, টিকিটও নেই, কোনো পার্টিয়ে মাততারা। লগে রাষ্ট্রটা, যেমন আমার এমএলএ আছে, ভালো না। আমারতা নেই বুলতে কিত্তাউ নেই, না ব্লক আছে আমারতা, না দেশ আছে, না রাজ্য আছে, না ডিস্ট্রিক্ট আছে। আমি তো যেগোই টিকিট আনতই, ন্যাশনাল টিকিট আনতই, আর যেগো উবা অয়া পারে, আমি হাব্বিতা পাহুরিয়া, হাব্বি দল সংগঠন পাহুরিয়া আগো ডেপুটি লেখা জাতি রক্ষাই দিতে নাই। তেই করে দিয়া গেলিগা, তা আমার পৃথিবীরে পরিচয় করে দিল, সামনে গেলিগা। উহান আগুয়া নিতে গেলে আগো লাগে নাই। বিধানসভার মাঝে, আইনসভা যে বুলে, ধর্মসভা বুলে যে, উপেইত যদি আমার প্রতিনিধি না থাইলে, কিসাদে আমি অধিকার পেইতাঙাইতা? উহানে আমি, তেই টানলো, আর তেই বলিদান করলো, আমি বুঝতে পারলাম। ইলেকশন হাব্বি গিরক করবো যে, আর প্রচার আহান, গিরকে মিডিয়ার মুঙে কংগ্রেস, বারো মিডিয়ার ক্যামেরা অফ অইলে বারো কংগ্রেস এহানর বিপক্ষে যে হতে হবে। পাথারকান্দিত ও কথা মাতে পারা, মানে কুংগই মাততারা, মাততে না রইনি। পাথারকান্দির মানুরাং যদি যান ঘর গা, মানে 24গো জিপি, প্রত্যেক জনগোষ্ঠীরে নিষ্ঠার সঙ্গে কংগ্রেস করিয়া, মি কারো, মি কার্তিক সেনার পিছনে দাঁড়িয়ে মতো না লাগে। সংগঠন তো মি করিয়া আসু। উপেইত মাঝে হয়তো তার লগে যা লগ দেখলা হয়তো, হয়তো তার জাগা উপেইত মিটিংয়ে তারা, উসাদে সংগঠন প্রচার না করতারা, কাম ইলেকশন প্রচার না করতারা। মিতে মর ব্যক্তিগত সাংগঠনিক যেহান পাওয়ার আছে, যেহান মর যোগাযোগ আছে, মানুর লগে সম্পর্ক আছে, রাতি প্রত্যেকটা জনগোষ্ঠীর লগে উ মতে করে গেলগা আমি, হুতাতে যে কোথায় কার্তিক গাড়িহান যারগা, তার পিছে লাগলাম, উহান কিন্তু প্রচার না আসলে। একমাত্র খেয়াল করে দেখবা, নিজে পেয়ে গেছো, অন্য কোনো নেতা নেই, নেই নেতা। উহান মি অতদিন 15-20 বছর কামাসু আর উহান কোনো ওজন নিকালাসি। যেতা যেতা মাতলা উতাউ বালা, যেতা যেতা মিটিংয়ে আসিলা উতাউ বালা। উতারে আগেউতে না মরেছি না। আগেউ চিন্তা আছে না, এবাকাউ চিন্তা আছে না। কোনোদিন আহান আমার আইবিএম যদি সময় পার, উতা মানু এবাকাউ বিজেপিত আসি এবং গিয়া যদি আহান ইন্টারভিউ আনলো, দুধ কা দুধ, পানি কা পানি অইতই। এবং মরে যে কোনো এলিগেশন কোনো আগই লাগেইতারা, উগরে পাগল বুলতে হয়, নাহলে উগরে এজেন্ট বুলতে হয়। এহানি তো পাতাই না। তার মানে পাথারকান্দির, আমি দেখ গেলগা, আমার যে প্যাটার্ন আহান দেখলাম, এমারিউ সেম উহান, যে পাথারকান্দির মাঝে কৃষ্ণেন্দু পাল আহান, কংগ্রেসর গা প্যাটার্ন আছে। সবসময় ফলস ন্যারেটিভ আহান নিকালতারা পাবি। যেমন পিলু সিংহরে বর্তিয়া, পিলু সিংহরে ঢালগো হান করিয়া। যেমন এমারিউ দেখলাম খানিমানি। গেলগা মারিউ দেখলাম এহানে। অথচ পিলু সিংহতে উড়া একা কংগ্রেস যুগে এবাকাউ আছে। মুঙেউ তো সৈন্যই থাইতই। এহানাত কি আমার মাতে গিরে গেছে? ন্যারেটিভ আহান নিকালা থকতা। আসলে ন্যারেটিভ পাথারকান্দি সমষ্টি ওর করতে খুঁজছে যে আমার টিকিটহান সচিন পেইল। টিকিটহান পানিয়া কোন তো হয়, তা তার স্ট্রং ক্যান্ডিডেট। মানে এমন ন্যারেটিভ কোনতাই নিকালতারা, বিজেপিতাই নিকালতারা হবে। হ্যাঁ, সচিন সাহু বহুত স্ট্রং ক্যান্ডিডেট কাতারা এবং পিলু দুর্বল ক্যান্ডিডেট। হারানির পরে দিলেন থকলা তাকে, আমার ভুল অইল, আমার ভুল অইল, আমার ভুল অইল, পিলুরে টিকিট দিলে হবা অইল, পিলু কমসে কম এতা ভোটার লইলই, এম করে পারলো, হাব্বির লগে সম্পর্ক হবা, মাঠ পাতায় মার্কেটে তার সম্পর্ক হবা, হাব্বি জনগোষ্ঠীর তা তিলিয়া চলে, এবং তার দিলে মণিপুরী ভোটখানি উনি আমি পেইলাং। এম চলেছে না আজ পর্যন্ত পরিস্থিতি তারা মানবে। হয়তো এমারি মি 100% গ্যারান্টি, 100% গ্যারান্টি, মানে আমি কংগ্রেস জিঙতই, কাইদা জিঙতই, এবং আমি কংগ্রেস জিঙতাঙাই। কিন্তু আজি বারো এমন ঘরর মাঝে আজি মি গ্যারান্টিহান দিয়া যাও, মাতুরি, আন গ্যারান্টি দিয়া মাতুরি। যদি ঘটনাক্রমে স্লিপ অইল, ইলেকশন হয়তো উনিশ বিশ গেলগা, যদি ঘটনাক্রমে কোনোদিন আহান যদি আমি স্লিপ করে গেলাম, এমারিকার ইলেকশন হয়, তাহলে পরের দিন মাততাই, কিন্তু সেইবার লুচি দিলে ঠিক আছে, নিয়ম হয়। লুচি নাতে আপনি লগে তিলর, বাঙালির লগে তিলর, মণিপুরীর লগে টাচে আছে, মহাসভাত লাগিয়া বিভিন্ন সাংগঠনিক লগে, সামাজিক ক্ষমতার লগে, সংগঠন কোন পেইত আছি, বুথ কমিটি কোন পেইত আছি, বিএলএ কোন পেইত আছি, আমার সংগঠনর ওয়ার্কার কোন পেইত, তো পঞ্চায়েত ইলেকশনে কুংগো কুংগো হারলা, বিজেপিত হারলা, উতা আমার টাচে আইলা। আমি খালি তাই কুঙ্গ আইএনটিইউসি মানে যেগো আমি বর্তমান যেগো সরকারর এন্টি কাম করতারা বাগানে, উতা মোর লগে টাচে আসিলা, টিলা টাচে আসিলা। এর লগে যেতা পঞ্চায়েতে হারলা খুশি, উতা মোর লগে টাচে আসিলা। এবং বুথ কমিটি প্রত্যেকহান মোর লগে জড়িত। এবং বিএলএ যেতা মোরে থালো করছো 239 গো, 239 গো বুথ লেভেল এজেন্ট আমার পার্টির, উতা মোরে থালো করে উতা। এরপরে প্রত্যেক জিপি প্রেসিডেন্ট মোর টাচ। কিন্তু সংগঠন যুব কংগ্রেসের মোর টাচ, মহিলা কংগ্রেসের মোর টাচ আছে। মানে সংগঠন সাদা যাও তার। এমারি যদি ঘটনাক্রমে স্লিপ অনাই তা, নেক্সট বার কথাই যে আমার তা বুললে মানে কার্তিক সেনার দিয়া, হয়তো পিলু দিলে যে তাই, তাই হোক। আজি নি মোর করে মাত্র। আচ্ছা, এবার যারগা এরে আহান মি খাতে তাই দেব। কার্তিক সেনা সিংহই পিলু বুলে খানি আহান মনে হিন পার। কিহান পার? কারণ কি হয়? আমি মাঝে আহান গিরকর মাথা, যেমন আমি দেখলাম কৃষ্ণেন্দু পাল থাইতে রীতা সিংহরে বিএমডিসির চেয়ারম্যান গ্রহণ করিয়া, তা যে আমার সমাজর ডেভেলপমেন্ট আমার খানি বঞ্চিত করলো। এহাতে দেহান না, কৃষ্ণেন্দু পাল নিজেই মাতেসে তা বিএমডিসি চেয়ারম্যান তাই অন করেছে রীতা সিংহরে, কিন্তু রীতা সিংহর মাধ্যমে বিএমডিসির মাধ্যমে কাম নাসে উহান দেখা গেল। সই নেই মুঙেদে কংগ্রেস সরকার যেহেতু গিরকে দাবি করলো হান্দে, যদি কংগ্রেস সরকার বিএমডিসি চেয়ারম্যান হিসাবে হয়তো পিলু সিংহরে সমাজেত্ত দাবি করতাই, এহাতে সেই কাছে এখানে হিন পার পর মানলো। না, এটা বিরোধ করবে এখানে মন মানে নিয়ে কথা। মি অ্যাকচুয়ালি তার লগে মোর রাজনৈতিক কেরিয়ার অবস্থিত, তার খানি আগে আগে। মি যে চাকরি এরা দিয়া গেলগা, মি রাজনীতিত হমিয়া আই, মি কিন্তু তারেই সাপোর্ট করে দিলু একসময়, ঔ সময়। কংগ্রেসের স্লোগান মি দিয়েসিলু, ঔ সময় মাঝে তার নাঙহান 2-3 নম্বর, 1 নম্বর নিয়ে এসেছে। তান পিডব্লিউডি অফিস বন্ধ করে দিলু। মানে আমি সংগঠন আসলে বহুত আমার জ্ঞান করি নো কার্তিক, নো অফিস বলে। ঔ সার স্লোগান আছে না, নো কার্তিক, নো অফিস। তে ঔ মানুরে তা অ্যাকচুয়ালি আজি যদি মানে মনোমালিন্য অর বা দুঃখ, নিয়মিত তাম বরং তো আমার সমাজেত্ত ফ্রন্ট লাইনে কোনো বিজেপি না করতারা, কংগ্রেস না করে, মি করবো। হ্যাঁ, সংগঠন করতারা কংগ্রেস বিজেপি মেল নয় করতারা। কিন্তু ফ্রন্ট লাইন না, ব্যাকফুটে করতারা। জি হুজুর, পদবী আমি হায়েস্ট মন্ডল পদবী, আমি তো এপিসিসি সেক্রেটারি হইলু, স্টেট ইয়ং প্রেসিডেন্ট হইলু, ডিস্ট্রিক্ট ভাইস প্রেসিডেন্ট হইলু, ব্লক কোনো পদবী না আসে। এবং চেয়ারম্যানও যে মাত্র, মোরে যদি চেয়ারম্যান দিলেও না লইস, মোর কিন্তু মানে চেয়ারম্যান না। এবং আজি তোর এই পডকাস্ট এহানর মাঝে মি আমার কথা মোরে নয় 75, 10 চুমো ভাল করে না বিজেপি। তুই বিজেপি জয়েন কর, চেয়ারম্যান, আজি জয়েন করতে কালি চেয়ারম্যান। মোর কিন্তু দাবি নাই তা কিতা। চেয়ারম্যানগো তুমি যেগো দেই, সমাজর লগে টাচে আছে মানু আগো দেই, সামাজিক প্রধান দিয়া, সমস্ত সমাজ হানর চিন্তার মানু আগো দেই, যোগ্য ব্যক্তি আগো দেই, লগে ও তো আমার কইতাইগো নাই, যে রাম শ্যাম বা যদু আগো থাইগো নাই। লগে মি আহান দা ভিতরে ভিতরে কিতা, যেমন তার নম্বর ফারাক লাগবে, জয়েন করিয়া। তুমি আসামর মাঝে যে কোনো সিট আহাত আমার টিকিট দেবে, চাহে বড়খলা হোক, চাহে সোনাই হোক, চাহে কাটিগড়া হোক, চাহে পাথারকান্দি হোক, রাতাবাড়িতে নাই তো এসসি সিট। মোর ডেঞ্জার দাবি আমার কিন্তু। মোর লাইফে আমি বরবাদ করবো থাকি জাতর মানে দাবি থইতে। মানে মি কোনদিনও বিজেপি জয়েন করিয়া কামও 50 কোটি জায়গাতে 100 কোটি, 200 কোটি করে বান করছি। কিন্তু ওদেও ক্ষতি, টিকিটও নাপাওরি। কিন্তু এরা যদি তা যদি ভাবিয়া থাক, যে আমি চেয়ারম্যান, মোর উদ্দেশ্য আহান চেয়ারম্যান না। আমার আগো জাতর রিপ্রেজেন্টেশন করানি, চাহে বিজেপিত্ত, চাহে কংগ্রেসেত্ত, আইনসভায়, বিধানসভায় আমার আওয়াজ আনি, আর মোর হপন আছে, আজি পর্যন্ত আছে। এবং ওনার মি বহুত দীর্ঘদিন কষ্ট করে মি চাকরিটা দিয়ে তা। আর আজি যে কার্তিকদা টিকিট পাসিলা, আমরা কিন্তু ঔ মি জায়গা উহান মি সাফা করলু আর ধান কাটিয়া রুইলু আর। মানে সিট আহান আইএনটিইউসি সিট আহান রিজার্ভ করে থসে। মানু আর নকরি তারা, ঔ জিনিস আহান বাগিলু তারা। মিথ উহান বাগিলু। কাম করতে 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 এমন হারপেইলা সংগঠনে বরাকে মানে, যেতেই মানে নাঙহান তো খুঁটো কিতা, প্রাণ নেমে নাঙহান তো। অন্য পার্টি করে তো বহুত দূরের কথা। ঔ জায়গা আহার মাঝে দিনে রাতে কষ্ট করিয়া খানি দমও দিয়া, পয়সাও প্রচুর খরচা করিয়া, সব টিকিট তো সোয়ার কাইদা টিকিটহান পেয়া আজি খেলনা তা। ঔ মানুগো যদি তা হিংসা করে বা তিন মন জান নাপাসু বুলিয়া, এতে শুধু ফিল না করেছো, অনুভব না করেছো। মোর তাতে জাতক দিয়ে বহুত দিনর সাথী বন্ধু, দেখি তার আগর বন্ধুগো। হায়, মে ধারণা আহান নাইলে তে আমার নিষ্ঠাবান কর্মী, কর্মী আর মানে খানি বিরুদ্ধে হানি এর উপর আমি প্যাটার্ন উসি বানিয়ে কি অবস্থা? উহালো আমার ছিলাম কোন ইয়ারি। উহান তো তার ব্যক্তিগত মনে হয়। মি মানে পরিকল্পনা হতে হবে। ওনি খানি মাথায় না মনে হয় মি। বারো পরিকল্পনা মানে মোর রাজনীতি, মোর রাজনীতিতে তাতে কি তাতে কিতা। মোর রাজনীতিতে মি চলন না করলে রাজনীতি থাইতে, না করলে না থাইতে অন্য এরিয়া। তো তা নিজেই সংগঠন না করে, হাবিয়ে হারপাসে। আচ্ছা, এ আদিও মি আরাক আহান আংকরুরি যে অনেকর অভিযোগ আহে, যেমন পিলু সিংহর পিছেদে মাঝে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী কংগ্রেসই নেই। আর আমি কার্তিকর বেলায় তো এবার দেখলাং, তারা কিতা যে বারো জয়েন করলা, আকুলা জয়েন করলা, তারপরে না বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী কোনো জয়েন করেছিলা, মানে ও লেভেলে না দেখলাং আর। অহানর উত্তর কি পিলু সিংহ বারো কার্তিক সেনা সিংহ কংগ্রেস বানা পিতারা, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সৌদা কংগ্রেস যাই হোক তা বলে হানসে তারা তা না খানি আর কিতা হয়। আসলে আমার জাতহান ধর্মীয়ভাবে মানে খালি আবেগিক। আস্তা সমাজর মধ্যে হাবিও নিজে নিজে ধর্ম হওয়া পিতারা, বানা পিতারা। আমারতা নিয়াম আবেগ আমারতা। আমারতা সাদা দে মানে, রথ লমইতে পূজাহান, পূজাহান লমইতে চৈত্র পূজা, চৈত্র পূজাহান লমইতে রাসহান, রাসহান লমইতে মানে আমার মানে ধর্মীয় জড়িত। এরপরে রাধামাধব বুলিয়া জায়গায় জায়গায় ধর্ম প্রচার। মানে আমার জাতহান বিজেপির প্রতি দুর্বল, আইতো না, যেমন কোনো ছবি। বিজেপির প্রতি দুর্বল, লগে রাজনৈতিক সচেতনতা খানি কম। মানে আদে মনেইতারা কেন চাকরি, কাম খাই লিখতা করে চাকরিহান করে, রাজনীতি ফ্রন্টলাইন নিকে রাজনীতি করে না মনেইতারা। আজি আসল, আসি পিতো যেতা, যে আজি 3 বছর অফিস তো মানে টিকিট পা, আমরা দাবি দেখো জানে, পানিও না সেকেন্ড পার্ট হবে। আগে তো দাবি নাই, দাবিও না করতারা। এবার কংগ্রেস না করতারা না, মোর লগে কংগ্রেস না করে, পাথারকান্দির মাঝে কংগ্রেস যত করতারা, আজ তো বহুত পুরানা ইয়ে করতারা, মোর লগেও মেলা করতারা, হ্যাঁ, হাজারা নাম করতে পারে। কিন্তু করতারা এবং যুব সমাজহান মোর লগে টাচে যিতারা, মোর মনে হয় ডেইলি 100-150 আমার শুরু করে। আমি আছি তার লগে কি করে যাবে, সবাই কাম করে যাবে। কি আগুয়া আমি আছি, হয়তো ডাইরেক্ট আমি নাইতে পারে, কিন্তু আমি আমার আগে আছি। বিজেপিতেও কোনো ফ্রন্টলাইনে করতারা, আগো দুগো বাদে। বানা পিতারা বুড়িতে আমার ভাই আমরা। কিন্তু ফ্রন্টলাইনে বিজেপিও না করতারা, কংগ্রেস দেখি না, বিজেপিও না করতারা। তো আমি মেটার নাগই, মোর লগে যেতা আছি, আছিতা প্রত্যেক বিজেপি, প্রত্যেক গাঙে যেতা কংগ্রেস আছিতা, হয়তো কাইদাই না শুনতে পারে। মিতে উতা লগত আছে, জড়িত আছে। তো বলো কংগ্রেস বিজেপি এরে নাগই। আমার জাতহানর শৌ কামও করে না মনেইতারা, ডাঙর ডাঙর ঠিকাদারি করে, ওহরও মনেইতারা। লগে পদবীহান পেয়া, সেক্রেটারি আবার স্টেটে গিয়া, সেটি উন্নত এমএলএ সমান প্রায়। বিজেপি করতে আমার মাথা এরিয়া নিয়ে। কংগ্রেস করলে কংগ্রেস যদি গভর্নমেন্ট করে, কোনো স্টেটর সেক্রেটারি করবে, এমএলএও পাওয়ার নেই। ও লেভেল চিন্তা না করতারা, এমনি বানা পিতারা, একটা মোদীরে ভাবিয়া বুড়িতারা, একটা বিজেপির ভাবিয়া বুড়িতারা, একটা ধর্ম লোক বুঝতারা। রাজনৈতিক পলিটিক্যাল কনসিয়াসনেসহান প্রায় জিরো বলবি একটা সমাজ। অনেক দুঃখ আর কংগ্রেস বিজেপি এরিয়া না। আমি লমইতে গিরকরাংত পাথারকান্দির ভোটার, পাথারকান্দি জনতার কা বুলে গিরকরাংত মেসেজ আহান পানা, গিরকে কিহান মেসেজ আহান? পাথারকান্দি মানে মোর হপন, মোর আশা, মোর বড় হপন পাথারকান্দি সমষ্টি। খাতির কাটা হাই, হাইয়া রাস্তা সমাধান হোক। কিন্তু এ জাগরণ আমারতা রাজনৈতিক সচেতনতা আনি থক এবং যুব সমাজ, বিশেষ করে যুব সমাজহান যে জীবন লে হিলেইতারা দেশা কেন বদলাইতারা। আমার যুব সমাজে চাকরিও করানি লাগতই, কিন্তু চাকরি লো আমি কিছু টাকা না পাতাম। পানিও সম্ভব না হয়। আর পিসাকে সম্ভব না হয়। মি মোর এ আজিকালি পডকাস্টর মাধ্যমে মি আমার তাহলে মোর যুব সমাজ, খানি ঠিকাদারিত আগুই আহ, খানি মানি পয়সা লই, ওই লোবালা আগুই আহ, চাকরিও আশা কর, এবং যে পার্টিহান কর এই কে, ইতালা ভোট না থাকে, ভোটার না থাকিবা, অধিকারও বিচারবা, জাতর অধিকার বিচারবা। কারণ তোমার, তুমি তো আমার নেক্সট প্রজন্ম। যে মাইন্ড যেতা আছে তাই, তাইও আমি হেইচা করবি। 1250 টাকা কিন্তু আমার জাতহান কোনদিন করছে কাটবি। আমারতা মাসা গাল লেগে 400 টাকা, 2 কিলো আনতে 800 টাকা। 1250 টাকা যদি ভিন্ন করি, সামগ্রিকভাবে অর্থাৎ আমি কিসাদে ডেভেলপমেন্ট করতাঙাই, আমার মানুষ সুখ সাথে অপেক্ষা। দিনে দিনে আমি চাকরিত্ত বঞ্চিত অয়া যিয়ারগা, বিজনেসত্ত নিয়ে যারগা, খেতি না করিয়ার আমি। আমার যুব সমাজরে ইমান দলর মাতুরি, আমার নিজস্ব জীবিতরে লেরিকর লগে খেলাধুলা খানি করুয়ানি, চাকরিও করানি, চেষ্টা করানি, লগে নিজর যেতা আছেতা প্রায় আজিকালি বাকি তারা, উতা তো সারা নিজস্ব লাগুইয়া, খানি হিকুইয়া, এতে পাতা নিলে আমার ইকোনমি আমি আগুই লগে সাংস্কৃতিকভাবে যেহেতু আমি আছি, পাতা এই সাংস্কৃতিক দিক দিনে দিনে বহুত কমে যারগা, রাসহান করলে সংস্কৃতিহান লাগে। আমার সব সাংস্কৃতিক বহুত তো দিনে দিনে কমে যারগা। ওহানও যা সাংস্কৃতিকভাবে আমি বলিষ্ঠ অনি, আর্থিক দিয়া বলিষ্ঠ অনি, সহজতা রাষ্ট্রীয় শাসন অধিকার যুদ্ধ করো, পদবীর কাজে যুদ্ধ করো, এবং আগামী দিনে এমএলএ অনি, এমপি দাবি করো, নাইলে কোনো কমসে কম নিগমর মাঝে গিয়া যে কোনো অফিসর মাঝে কাউন্সিলর চেয়ারম্যানগো অনি, অনিতা চিন্তা করো, কারণ বিভিন্ন অফিস উতার মাঝে চেয়ারম্যান তারা, তারা এমএলএ সমান তারা, প্রায় 33 জন মতো আছে, আসামে উতার মাঝে নিগম তারা, কর্পোরেশন তারা, বিজেপি করো, আমি আইতে যেতা আমরা তো দান দিয়া করো, এতে কর্পোরেশন ভাইস চেয়ারম্যান, চেয়ারম্যান অনি, তা আমি যাতে না, আমি তাঙি না। তো মাইন দিলেও তুমি আমার জাতর কা যুদ্ধ করো এবং হাত দিয়ে হয়ে থাইও, আবার আমি যাতে হিংসা ভাব না, পার্টি যেও করো কা, যাতে আমার আমায় লাগতে, আমায় মিলিয়া থাইয়া, একদম মহান আমার কথা আমি তাঙ্গাই, তার মধ্যে আমি যেতা এই খিলঞ্জিয়া মানুহ, আমার আছে মানে বাঁচিয়া আছি, মহান মাতে আমি, আতাই মানুষ যেহেতু থাই, খোদায় থাইবা, আমরা পাই না ইয়া, সুস্থ থাকবো, আমি আশা করি, মানে তোমার আমি হেইচা করি। ধন্যবাদ গিরকরে নিজর মূল্যবান সময় আইবিএম প্রবচনা পা বুলিয়া। গিরিগিথানি আমার আজিকার য়্যারি পরি আমি এপেইত লমকরিয়ার। ধন্যবাদ, নমস্কার হাবি।